नांजाःम्ह पण्डित हेमराज शाक्यया मू वंगु सफू नेपाल संस्कृतिया मूलखा नांगु सफुतिइ च्वंगु छपु च्वसु ब्वने त्यना। थ्व च्वसुया शीर्षक दु सप्ताक्षरी कुटाक्षर। न्यनादिसँ। सप्ताक्षरी कुटाक्षर। नेपाल छगू तन्त्र प्रधान देश खः। गन कि श्री सम्बर मण्डलाकार स्वरूपं अष्ट नदी, अष्ट पीठ, अष्ट श्मशान, अष्ट नाग, अष्ट योगिनी मातृका, अष्ट भैरव आदिं चाःहुलाच्वंगु तन्त्र वज्रयानया अनेक देवदेवतापिं स्थापना यानातःगु सुदुर्जया भूमि उपच्छन्दोह पीठ धकाः प्रसिद्ध जुयाच्वंगु। थनया दुने प्रज्ञोपाय स्मारकत, शिवशक्तिया चरमसीमा, अर्धनारीश्वर मूर्तित एवं यन्त्राकृति विभिन्न झ्याःत, वास्तु निर्माण विधि आदि तन्त्रानुसार प्रतिष्ठा जुया वयाच्वंगु थ्व सर्वविदित जू। काठमाडौं उपत्यकाय् दुने प्रायः कुट कुटगु विषय यत्रतत्र दृष्टिगत जुयाच्वंगु दु। गथे अष्टमंगलया कुट पूर्ण कलश, अलौकिक जन्तुया कुट तोरण, विभिन्न धर्मया कुट आर्यावलोकितेश्वर मच्छिन्द्रनाथ, अष्ट बोधिसत्वया कुट एकादश लोकेश्वर, अष्टमातृकाया कुट अष्टदश भुजी महिषमर्दिनी एवं पञ्चबुद्धया कुट अरपचन वागीश्वर, 33 कोटि देवताया प्रतिनिधि स्वरूप विश्वरूप करुणामय धयातःथें ह क्ष म ल व र य म आखःया कुट थ्व हे सप्ताक्षरी कुटाक्षर खः। समय समय नेपालय् चले जूगु तान्त्रिक धर्मया रीतिथिति विषयय् छलफल याना स्वत धाःसा उकिया दुने घट लगे जूगु सारगर्भितगु खँत सिया वइ। अकिं थुगु सप्ताक्षरी कुटाक्षरयात ध्यानपूर्वक बिचाः याना स्वत धाःसा उकियागु छगू छगू सांकेतिक रहस्य बुझे जुइ। अतएव थुकियागु महत्व झीसं सीके बहःजू। थ्व सप्ताक्षरी कुटाक्षर महायानी जगतय् प्रसिद्धगु तन्त्रयानपाखें उत्पत्ति जूगु आखः धाइ। थ्वया आखः महायान बौद्ध विहार एवं गुफाय् आगमय् आदरपूर्वक तयातःगु दु। थुकित खास यानाः कालचक्र एवं योगाम्बरयागु आत्मा मानय् यानातःगु खनेदु। थ्व कालचक्र धइगु प्यंगः आखःया छगू छगू अर्थ व महत्व दु। का या मतलब कारण शान्त, ल स्वंगू आलय, च चलचित्त, क्र क्रमबन्धन धइगु भाव प्रकाश यानातःथें थुगु सप्ताक्षरी कुटाक्षर ह क्ष म ल व र य म न्हय्गः आखःया थःगु हे विशेष प्रकारया अर्थ विशुद्धि उल्लेख यानातःगु खनेदु। वज्रयानया कथनानुसार थ्व न्हय्गः आखः कालचक्र नाप सम्बन्ध दु। थ्व न्हय्गः आखःया सुरुंनिसें अन्त तक अध्ययन याना स्वत धाःसा थ्व हे न्हय्गः आखलं विश्वभरिगु भूगोल अर्थात् सप्त पातालंनिसें यंकाः सर्वोपरि स्थान अकनिष्ठ भुवन तकयागु सारांश रूप प्रतिनिधित्व यानातःगु खनेदइ। थुलि जक मखु, अझ सुमेरुया द्यःने कालचक्रयागु कुटागार उपस्थित यानाः नं उकिसं द्यःने आकाश धातु, अनाहगत धातु, शून्य निरञ्जन, बौद्ध दर्शन तकयागु भावनामय बीजाक्षर प्रस्तुत यानातःगु जुयाच्वन। थुगु सप्ताक्षरया संक्षिप्त अर्थ विशुद्धि निम्न प्रकारं वर्णन यानातल। यकारं मारुताख्यं रमिति हुतभुजं वं जलं मण्डलं तत् लंकार भूमि संगे तदुपरि ममिदं मेरु संगे तदुधर्म। प्रज्ञोपायात्मक हस्तमिति गगनं शून्य रैन जनियमं कूट सप्ताक्षरीयं प्रणम सततं वज्रपातादि हारिमं। थुगु श्लोकया मतलब थथे खनेदु। वाउँगु वर्ण जुयाच्वंगु यं बीजाक्षरं वायुया प्रतिनिधित्व याइ। भूगोलयागु प्राकृतिक नियम अनुसार वायु धइगु तत्व दक्वसिबय् क्वय् च्वनीगु जुयाः थुगु यं आखः नं दक्वसिबय् निम्न स्तरय् तयाः आधार स्वरूप मानय् यानातल। व हे वायुयागु सञ्चारणद्वारा मि पिहां वइगु जुयाः ह्याउँगु उनया रं बीजाक्षर उत्पन्न जूगु प्रमाणं यंकारया द्यःने रंकार च्वन। थ्व हे अग्नियागु प्रकाशं लः उत्पन्न जुइगुलिं वचुनःगु तुयुगु वर्ण लं बीजाक्षर सिद्ध जुल। व हे लःयागु द्यःने क्रमशः पृथ्वी धातु बने जूगु सिद्धान्त अनुसार म्हासुगु वर्णगु लंकार वकार फुसय् तयाबिल। अले व हे पृथ्वी धातुया नं च्वय् प्यंगू दिशाय् प्यंगू वर्णगु सुमेरु मण्डलया मं प्रमाणं बीजाक्षर स्थापना जुल। थ्वक पूर्वपाखे वचुगु वर्ण, दक्षिणपाखे म्हासुगु, पश्चिमपाखे ह्याउँगु एवं उत्तरपाखे वाउँगु तेज प्रकाश जुयाच्वंगु समस्त भूमण्डलया प्रतीक सुमेरु पर्वतया सम्झना कथं प्यखें प्यंगू हे रंगगु मकार धइगु अक्षर प्रस्थापन जुल। थुकी द्यःने च्वंगु क्ष व ह निगः आखः कालचक्र सम्वरया प्रमाणं म्हासुगु व तुयुगु वर्णन मानय् याइ। गुलिसिनं प्रज्ञोपाय स्वरूपं महामुद्रा योगपाखें चक्रसम्वर वज्रवाराही धकाः ह्याउँगु व वचुगु सिद्धान्त अपनय् याइपिं नं दु। अले थ्व हे ह क्षया च्वसं कुटाक्षरया फुसय् अर्धचन्द्राकार अंकित जुयाच्वंगु दु। थ्व विश्वशान्ति मूलक बोधिचित्त महाकरुणा उदय जुयाच्वंगु भावना मानय् यानातल। साथै थुकिया नं द्यःने नाद बिन्दु तयातइ। थ्व सर्वधर्म शून्यता वज्रोपम समाधि याने निष्प्रपञ्च निरञ्जन कोटि विशुद्ध दर्शनया केन्द्र अपनय् याना वइच्वंगु धाइ। थ्व हे सप्ताक्षरी जःखः द्वारपाल स्वरूपं एवं निगः आखः तया वयाच्वंगु खनेदु। थ्व खः प्रज्ञोपाय ज्ञानया प्रतीक भाःपाः तःगु। थ्व जक मखु, एवंकारया व्याख्या अनुसार सम्पूर्ण शास्त्रया नं सार रूप स्वर व्यञ्जन वर्णया नं बीजाक्षर मानय् याना वइच्वन। मेगु अर्थय् जनजीवनयात मदय्कं मगाःगु अत्यावश्यक प्रकाश व साधन तथा प्रज्ञोपाय तत्व नाप गुबलें छुटे मजिगु धइगु अर्थ दु। थ्व कुटाक्षरयात पञ्चबुद्ध स्वरूपमा मानय् याना वइच्वंगु खनेदु। कारण सर्वसुगत हृदय स्वयम्भू चैत्यया नं गर्भगृहय् विराजमान जुयाच्वंगु कालचक्र योगाम्बरया आत्मस्वरूप थुगु सप्ताक्षरी कुटाक्षर खः। अकिं नेपाःया प्रसिद्धगु स्वनामधन्य श्री हिरण्यवर्ण महाविहारया मूलगु चैत्ययात अद्यापि स्थानीय जनतातय्सं द्यःद्यः अर्थात् योगाम्बर धकाः पुजा सत्कार याना वइच्वन। बौद्धतन्त्र अनुसार द्यःद्यः योगाम्बरयात भावना यानाः श्रद्धा तया वइच्वंगु दु। 13औं शताब्दीपाखे नेपाःया जुजु अभय मल्लया शासनकालय् नेपाःया छम्ह नांदम्ह प्रसिद्ध कलाकार अरनिको पत्ला लामाजुया निमन्त्रणानुसार ल्हासापाखे चीनया बादशाह कुबलाई खाँया सभाय् थ्यंकः वल। उबलय् नेपाःया सांस्कृतिक चिन्हत यक्वं प्रचार यात। गुकी मध्ये अरनिकों नं दय्कूगु परम शान्त श्वेत चैत्यसं थ्व हे सप्ताक्षरी अंकित यानाः श्री शोभा वृद्धि याना थकल। उगु चैत्यया गर्भगृह सुशोभित पूर्ण तयातःगु सप्ताक्षरी आखःयात चीनय् वना वःपिन्सं दर्शन याना वइच्वंगु हे दइ। नेपाःया बौद्धतय्त थ्व विश्वास दु कि गुगु गुथाय् थ्व आखः सम्मानपूर्वक तयातइ, अन वज्रपात मलःयागु भयं सर्वथा मुक्त जुइ। अझ मेघ गर्जय् जुइबलय् वज्रपात जू वइ धइगु भयं ग्यानाः उगु भयं मुक्त जुइया लागि एवं ह क्ष म ल व र य म धकाः निश्चय साथ उच्चारण याये धुंकी। अकिं थुगु आखःयात गनं परदेश गमन जुइबलय् रक्षा जन्त्र भाःपाः क्वखाना जुइ। गुकिं क्षय रोग आदि ततःधंगु रोगं थी फइ मखु धाइपिं नं मदुगु मखु। थ्व विश्वास तिब्बती जनतातय्त नं गाक्कं हे प्रभाव लाः खनेदु। अकिं इमिसं थःगु कौलय् तयाः धारण याना जू। थुगु प्रकारया प्रशंसा व महत्व दइच्वंगु महायान बौद्ध जगतय् चले जूगु प्रसिद्ध मन्त्र भाःपाः थाय् थासय् थुकियागु कदर जुयाच्वंगु दु। उदाहरणार्थ छुं प्रमाण प्रस्तुत यानागु जुल। छगू, स्वयम्भू जंगलया पूर्वपाखे छमा सिमाया मूलय् शिलापत्रया आकारगु छगः ल्वहं दु। उगु शिलापत्रय् रञ्जना लिपिया सप्ताक्षरी कुटाक्षर छगलं ल्वहंतय् पाय्छि जुइक कियातःगु दु। थुगु लिपि अनुमानित 14औं शताब्दी जुइफु। निगू, स्वयम्भू स्थित हारती मन्दिरया जःपाखे च्वंगु बैफलय् नेपाल सम्बत 878 सालयागु शिलापत्र दु। उकी दथुइ लाक शिरोभागय् थ्व हे आखः बांलाक कियातःगु दु। स्वंगू, यलया हिरण्यवर्ण महाविहारया 19औं शताब्दीया सुवर्ण झण्डाया जःखः नं सुन्दर सप्ताक्षरी अंकित यानातःगु खनेदु। न्यागू, वंकुलिया श्री रुद्रवर्ण महाविहारय् नं 20औं शताब्दीपाखे निर्माण यानातःगु दु। न्यागू, रत्नाकर महाविहारया न्ह्यःने च्वंगु धर्मधातु मण्डलय् पुष्पमाला थें यानाः छचाःखेरं थ्व हे आखलं चाःहुइका तल। खुगू, यल आल्कोहिटी न्ह्यःनेसं च्वंगु विक्रम सम्वत 2019 सालयागु शिलापत्रय् नं अंकित जूगु दु। न्हय्गू, वर्तमान श्री 5 या सरकार पुरातत्व विभागं प्रकाश याःगु विक्रम सम्वत 2025 सालयागु लिपि विकास नामक तालिकाय् नं थ्व हे सप्ताक्षरीया महत्वयात प्रतिपादन यासें पुनः प्रचारया रूपय् हयाब्यूगु दु। अले च्यागू, एवं रीतं वर्तमान किरु व व्यापार क्षेत्रं नं थुगु सप्ताक्षरीया प्रचार व प्रसार बढे जुजुं वनाच्वंगु दु। थ्व च्वसु थन हे क्वचाल।